Chalaxat val ax, b'an ilon. Cham et o' cheel, at chan ma'l qitz'in qatzik tzitza' va' ni taq'on aak tu Jejleb'al Yolb'al K'uy Kumam Ixil, as la tal chak ib'ii sqe, kam tijle'm aak tu jejleb'al. Chentzik'ex tu val u muk'ul tza', kuq'il ex tu u muk'ul tza'. Unb'ii in Meki'at, ayin tu K'usal. Aatz u vaq'on tza', tzitz nipaasan q'u yol tu kuyolb'al, tu yolb'al tu kaxlan. Uch aala chan sqe kam titz'ab'al junun unq'a aq'on va' ech kole' u paxay, tu ka'pa, tu tuxpa. Tu junun, aatz u titz'ab'al saqale', echa' u chusu'm tzutz. Aatz va'l itz'amal qaq'on, unche', nikub'an u chusu'm tzutz, ti' tan aatz o' tu u jejleb'al yolb'al tzutz yit' nimal koj kuxaane', ka'xva'l koxh kuxaane', pek aatz va'l nikusa' utz sa'atin ren aanima sitx'ol tel u yolb'al tu u yolb'al mu's, pek oj satal tu kuyolb'al va'l nital tu u yolb'al mu's. Unche', aatz q'u lochb'al q'u'l nitaq'ax tzutz, niqalte saqale' kam echi b'anax sab'anaxi. Unche', a' tek q'u qitz'in qatzik echa' q'u'l vet motx ok tu u chusb'al tza', utz a' tek q'u'l samotx lochoni til koxh samotx b'anb'elika saqale', echa' tzi' ni taq'oni aanima saqale', xo'laj tenam moj til koxh atilka, unche'. A' va'l iq'omal taq'on, aas ministeer satek alax tu kuyolb'al kam q'u'l ni talax tu u yolb'al mu's, unche', satek alax tu kuyolb'al. Pek oj a' q'u'l ni talax tu kuyolb'al majte, aas ministeer satek tal tu u yolb'al mu's saqale'. Loq' lochb'al tek va'l nitek ilochax tek u jejleb'al yolb'al saqale', sti' tek telo'p q'u yol tu kuyolb'al tzi', oj yit' tu yolb'al mu's. Va'ti utz aatz u qitz'ab'al saqale', echa' tzi' ni paj ipaal q'u yol tu kuyolb'al oj nitz'ib'ale' majte saqale'. Unche', a' va'l kusa' aas aatz u kuyolb'al tzitz ye'k satz'ejxi. Tan a' ma'l u qitz'ab'al tu u jejleb'al yolb'al tza', aas aatz u yolb'al mu's savet isa'atini, taxh ela tiq'ol tuch' u kuyolb'al, tan yit' aas nikoj tek qeesa iq'ii, pek a' kusa' aas ela tiq'ole', ye'k satz'ejxi saqale'. Ta'ntixh b'a see, as la uch aala chan isuuchil b'a'n sqe ech kole' unq'a yole' na paalsa tu yolb'al ech kole' unpajte ve'. La uch aala chan isuuchil sqe ech kole' ti' unq'a pa'b'al txumb'ale' nituche'. La uch aala chan isuuchil sqe mo at maj b'ek'b'al aq'on tzi' ti' unq'a aq'one' b'a. Echa' maj b'ek'b'al saqale', unche', nimal b'ek'b'al atile. Atile echa' ma'l u b'ek'b'al tetz chit u kuyolb'al, a' va'l Ley de Idiomas Nacionales cho'k ti', unche'. Latzi' nital aas aatz u kuyolb'al tzi' utz ela ko'n tiq'ol tuch' u yolb'al mu's, k'uxh aatz u yolb'al mu's a' ni talax tu kajayil saqale', u kaxlan yol, a' ni talax tu kajayil u kutenam tza', loq' aatz u itz'ab'al, unche', utz ela ko'n tiq'ole', tan ye'xhab'il ma'l yolb'al aas nipaal vi' va'te, pek ela koxh tiq'ole', unche'. A' ma'l u kuxe'al tzi'. Va'ti utz aatz u jejleb'al yolb'al tzi' utz atil ma'l ib'ek'b'al saqale', chajel ti' saqale' echa' tu u ijlenal. Tan aatz u ijlenal ni taq' ipuajil saqale' sayak'insal q'u yolb'al, unche'. Atil ma'l vib'ek'b'al, aas a' va'l u 65 guion 90, Ley de la Academia de Lenguas Mayas cho'k ti' vib'ek'b'al kam chit va'l, unya', alelka te aas si'ane'. Unche', a' va'l nitilax inujul tza' saqale', aas ye'k sasotz q'u yolb'al utz sayak'insali tu jank'il q'u aanima q'u'l atil tu junun q'u jejleb'alaj yolb'al, tan aatz u kutenam tza' utz tu u nimla tenam saqale' utz, unya', unya' ma'l 22 idiomas mayas cho'k ti', unya' nimal q'u yolb'al atile tzi' utz a' kusa' ye'k sasotzi. Unche', ech q'u'l atilka majte, va't paj kuxe'al saqale' utz echa' u Convenio 169. Tootzajle atzi' atil qitz'in qatzik nialon aas ye'katan atik qokeb'al ti' u kuyolb'al, ye'katan sab'anax q'u qetz tza', chia. Loq' til nital, unche', a' va'l nitalvu tek tu u b'ek'b'al tetz u Convenio 169, tan atika tuul kajayil q'u'l samotx k'uch'ib'al kuq'ii, q'u'l samotx oksal titxa'k saqale', tan atile aas nitek ixo'v ti' oj til nib'enka, unche'. Ye'tek isa' ni'anb'e oj kam b'aj le' u tatin tu totzotz tzutz, ye'tek ni'ane' nib'en tu va't tenam. Ta'ntixh b'a see, as la uch aala chan kamaj ayol vi' unq'a, ti' unq'a qitz'in qatzike' va' tuk ilon chan o'. Aatz echa' nival tu q'u qitz'in qatzik tzi', nimal qitz'in qatzik saqale' aas nib'anb'e u kuyolb'al latza'. Pek akuenta echa' nib'en tu va't tenam utz ye'tek ni'anb'e. Unche', yit' tza'l koj saqale' aas sakub'anb'e u kuyolb'al, tan iq'omal nal qaq'o. Pek akuenta atia nitek ixo'v ti', oj nik'uch tib' til tek nik'asku'l. Unche', latzi' ye'k saxo'v o' ti' u kuyolb'al, tan as nikoj tek iyansa o', pek aal o' va'l niyansan saqale', tan nitek ye'kan tek niqale' til nikub'enku tu va't tenam, ti' tan nikuk'uch qib' aas niqale'. Loq' a' ma'l va'l oknaj xe' qaanima aas niqale' aas saqal u kuyolb'al, loq' nikuxo'vje' ti' majte, tan ye'kan niqale'. Ech koxhtu'. Ta'ntixh b'a see va' kat asaapel achaj katelpi u kutename', u aq'one' na b'an tzitza', as ech kole' kat alaki va' al b'a'n b'aj la kuyolb'e u kuyolb'ale' katil kuxh la b'enkat o'. Ta'ntixh tete. A'e' uma'l txumb'al nitaq' el u Jejleb'al Yolb'al K'uy Kumam Ixil tu k'ulb'il yol tu Vitz Paxil, Academia de las Lenguas Mayas de Guatemala. Kayilo' nichemon upaleb'em.